Йгьапхъапӏ уагӏа дгӏашылуаз. Ауи апшта, шабтыпта йгӏатышпыз йалахӏ зымгӏвагьи хайырта гвыргъьахъвыта йхӏзычпа, тгӏачваква рпынгьи хайырла йцахуаш гӏврыуаштӏ. Араъа апны швгӏайыз швабыжта йхӏгвапапӏ, швгӏайыз швгӏабауа. Хӏаргьи абар Умаргьи, Ажьи Мурат йаъузтынгьи хӏычкӏвынчваква щардагӏвы абар Алырби йаъузтынгьи йнайитӏ Туркшта, хӏуагӏаква йырбитӏ. Ауи ателефонлагьи хӏнапшыхуа хӏгвы йалахӏитӏ, дара хӏагьи бзита. Ауи апшта араъа апхъапхъари Абаза штаб араъа Карачаево-Черкесия акъральыгӏва абазаква йхӏкӏыта араъа хӏынхитӏ. Хӏшынхауа шва ажвлара швшынхауа апшта хӏаргьи араъа апны ажвлара ауаса хӏынхитӏ. Араъа йахъаду Умар йакӏвпӏ, саргьи Умар сицхърагӏата араъа сынхитӏ. Сара араъа йсалащтара сквшы 45 цӏитӏ салащтара араъа хӏыжвлара руысква. Ауи апшта йалахӏ хайырла йгӏауаш гӏврыуаштӏ, йалахӏ хӏуагӏахъа йаналуагьи гӏайылархӏа, йалахӏ абараса хӏацакӏыта хӏабаркӏыта йацбзазуш зымгӏвагьи хӏрыуаштӏ. Йалахӏ йхӏылдзуш мачӏта, йхӏылахӏауаш щардата, хӏгвы йтауа хӏнахӏвуата, хӏабга хӏызгӏвадата абараса йацтгӏачвакӏвызшакӏта хӏацырбзаза. Ауи апшта йхӏыгвыгъвырхан азгӏвадарагьи ачкӏахбастагьи. Амин. Бзила швгӏайгватӏ, хӏгвы швабыжта йгӏащтӏнахитӏ швгӏайыз ахъазла. Ари абар бхӏашваква гӏайыз-агьиз абар йгӏабауа, лакӏ йабауа гӏвыкӏ йыхвпӏ рхӏвитӏ. Ауи апшта уылаква йырбауа, уанцахрагьи уыгӏвзакӏ йахӏвхитӏ, уцӏыхакӏ йахӏвхитӏ, утгӏачва йрахӏвхитӏ, ауыгьи бзидздзапӏ. Ауи апшта йалахӏ щарда йабабуш хӏрыуаштӏ. Ауи апшта бзила швгӏайгватӏ, хайырла швгӏайгватӏ, йалахӏ хӏхъакъвымхын. Амин. Гӏакӏыджьатӏ.